Cä kɔn diaal nɛɛrɛ Yieekä kɛ ciöt Kua̱r ni Yecu min ci kɔn gaŋ kä ci kɔn yuɔp rɛy ni̱n tin gööl dee jɔk. Ɛn dämuɔɔrun David Kɛk Col. Cä nyɔk kɛ luny rɛy jam kɛ jɛn thaak mɛ kɛ kuën riet ni Kuɔth lɛ kɔn a lɛ ni ciaŋ. Ya gua̱a̱th mɛ lɔ dɔ̱ dee kɔn Kuoth luɔc liak mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ŋɔaani diaal tin ci tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ. Lɔ dɔ̱ rɛy kuendan kɛ riet Kuɔth. Kuoth cɛ kɔn bo̱th kä kuën pɛn da̱ŋ diɔ̱k tin jɔak tëë ci kɔn kɛ kuɛn kɛ ruɔ̱ɔ̱n 2025. Ɛn tɛ̈ wä kɔn kä kuën pɛn da̱ŋ diɔ̱k ti nhiam rɛy kuendan kɛ ruac Kuɔth kɛ ruɔ̱ɔ̱n 2026. Ya, nɛmɛ ɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ bok in ca gɔ̱r i̱ mat nhial kɛnɛ piny, kiɛ mat nhial kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n, kiɛ Kritho kä ji̱ Pilipai kɛnɛ ji̱ Kolothi. Nɛmɛ tɛth lɔcdan ɛlɔ̱ŋ rɛy ŋi̱i̱c mi nhiam ɛmɛ ca gɔ̱r i̱ ca kɛ yak kä ka̱n kɛ ba̱ny piny. Ca kɛ yak duŋni ɣöö ka̱n kɛ ba̱ny piny. Ciökni ti kɔn kɛ wi̱dan mi ca gɔ̱r kä ji̱ Pilipai ciök 4 bɛ̈th 4 ɛn ɣöö lɔcdun tɛth rɛy Kua̱r ni ciaŋ. Kä ɛ nyɔk ɛn la̱rä jɛ yɛ ɛn ɣöö lɔcdun tɛth. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ ci dämanan Puɔl ɛ tiɛm kɔn rɛy ŋi̱i̱c mi bi kɔn wä thi̱n rɛy juɔkä nɛmɛ. Ya, rɛy ŋi̱i̱c juɔkä nɛmɛ bi ciök mi bi kɔn kulɛ kuɛn ɛ cäŋ in ŋuandiɛn rɛy juɔkä min ca gɔ̱r Puɔl kɛnɛ ji̱ Kolothi. Ɛ kɛn kɔn ɛ laŋ dee kɔn kuën kä ji̱ Kolothi ciök 4 bɛ̈th ni 12. Ji̱ Kolothi ciök 4 bɛ̈th 12 ca jɛ lat inɛ. Ca jɛ lar ɛn ɣöö Epapras, ram kɛl kä yɛ mi ja̱ŋ Kritho Yecu, nɛɛrɛ yɛ kä palɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dun kɛ ɣöö bia pi̱i̱th bia di̱t rɛy Yieekä kä bia jɛ ŋa̱c rɛy kä ti diaal tin go̱o̱r Kuoth kɛ. Laŋnɛ. Nɛy luɔc liak mi di̱i̱t Kuäär nhial kɛnɛ piny. Gua̱a̱r min cak nɛy kä cak ŋɔaani diaal. Ci nɛy luɔc ti lɔaac köö ci nɛy cul nhiamdu ti jɔam kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kööbä nɛy riet kɛ ben kuɛn. Ti ŋɔaani ti ŋuan wanɛ gua̱di̱n ti dee kɔ pen wä dee nɛy riet kɛ ben kuɛn kɛɛl kä dee kɛ bi liŋ. Ku nɛy luɔc ti lɔaac köö ci nɛy rieny kam rɛydiɛn gua̱di̱n kä ci nɛy nööŋ ri jɔam gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛp cär kɔ kɛ wä dee yiëë run gɔaa nyuuth thi̱n kä bɛ riet wä din wakɛ kuɛn tɛmɛ moc gua̱a̱r cär kɔ kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Ya, ce̱tkɛ min ci kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ rɛy ŋi̱i̱cdan in nhiam. Ca gɔ̱r i̱ cɛ kɔn liŋ bokdan ŋi̱i̱cɛ kɛ kui̱ mat röl nhial kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kä mɛ nhiamdiɛn ɛ ruacɛ kɛ ciaŋ yakä min ca lat gua̱a̱th mi ca kä yak kä ka̱n kɛ ba̱ny piny. Ci kɔn cäŋ in jiöl liŋ, ci kɔn cäŋ in rɛwdɛ liŋ, mɛni cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Tɛkɛ kä cäŋ in ŋuandiɛn ca kɔn la ruac kɛ kui̱ Puɔl kɛnɛ ji̱ Kolothi. Wee cɔali Kolothi mɛ ɛ jɛn ruac kɔn kɛ kui̱dɛ mɔ. Ɣöö Puɔl cɛ ruac Kuɔth cɛ jaal gua̱th ti ŋuan. Duŋni ɣöö wec kɛl kä wi̱i̱ tin ca kɛk kä ci Puɔl rɔ gak ni gɔ̱a̱r thi̱n. Ɛ wec cɔali Kolothi mɛ. Kolothi thilɛ mi ciɛ, thilɛ gua̱a̱th mi ca gɔ̱r thi̱n ɣöö ci Puɔl min wä thi̱n. Nɛ mɛ bä lɛr jɛ kɔn ɣöö nɛ lat Puɔl kɛ thuk Kuɔth ti gɔw kɛnɛ ta̱a̱n cop nɛy ni kɔ̱kiɛn cɛ riali ca̱a̱p ti gɔw kä. Ti luäkɛ kɛ ta̱a̱n dee ruac Kuɔth dee a naŋ raar kɛ jɛ. Wec ɛ cɔali Kolothi mɛ wec kɛl kä wi̱i̱ tëë wal ti ŋa̱c kɛ lo̱ŋ kɛ ta̱a̱n nath thi̱n ɛn wanɔ kɛnɛ ciaŋ cuɔp. Dɔ̱ŋ dee kɔn wä dan thiec ɛn ɣöö kä ciök pay kɔn kuɛn kä ji̱ Kolothi ciök 4 bäth 12 mi kɛn Puɔl Kolothi mit guil. Ku Epapras. Epapras ɛn pay kɔn kuɛn ɛn tɛmɛ. Ku rɔ lɛ rit wunith. Epapras dee rɔ rit wunith. Kä ŋa no̱o̱ŋ mɔ, ŋa no̱o̱ŋ ruac Kuɔth ɔ? Ku rɔ rit di, nɛmɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö kɛ run ti 50 ti nhiam, gua̱a̱th ëë ŋi̱i̱c Puɔl thi̱n ɛlɔ̱ŋ kä Ɛpɛthäth. Wa nyoth jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ, cɛ nɛy diaal tin cieŋ kä Ecia, cɛ kɛ luäŋ kɛ ŋi̱i̱c kä ya jɔwdɛ ca liŋ, kɛ riet Kua̱r ni Yecu Kritho min ca gɔ̱r la diaŋ ti ɣɔl ŋuan bäth in 10 in. Buk ni Nyuuth bä, lɔ dɔɔ cɛ ruac nɛn bä cɛ lat kɛ ta̱a̱n ku ruac Kuɔth däk, kä ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ jɛ, kä Nyuuth ciök 1 bäth 4. Ya, gua̱a̱th in dee kɔn lat dee mɛn thuɔ̱k jek thi̱n, duɔɔp in da̱a̱n ɛ wek ruac Kuɔth nhiam mi gɔaa. Dee kɔn wä nyɔk ɛ jek ni rɛy Nyuuth kä bä, mɛn duɔɔp in cup ruac Kuɔth kä Kolothi kɛ jɛ. Ca lat ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö nɛmɛ bee kɛ la̱t ëë ci Puɔl ɛ lat, kä nɛy tëë cɛ ri̱t mëëdan. Tëë cu ruac Kuɔth liŋ kɛ nhiam kä Ɛpɛthäth. Kɛn wä nyɔk ɛ jiɛɛn kɛ wä ruac Kuɔth bi kɛn wä lat gua̱th in kɔ̱kiɛn. Ya, rɛɛk in di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, min tekɛ luɔt mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy rööl ji̱ Ecia, mi la kɛn malɛ kɛk. Lɔ dɔɔ ɛ jɛ rɛɛk in ci Puɔl ruac Kuɔth lat thi̱n, Ephesus. Cu nɛy tin ca ruac Kuɔth liŋ kulɛ däk kä nɛy diaal ni kɔ̱kiɛn. Epapras cɛ ruac Kuɔth cɛ liŋ kä Puɔl min ŋi̱i̱c kä Ephesus. Cuɛ cua ram kɛl mi lɛt kɛɛl kɛ jɛ lotdɛ kä cuɛ ŋi̱i̱c ni tëë ca lat kä Ephesus cu ka̱n. Kä cuɛ cua ram kɛl mi lɛt kɛnɛ ji̱ lat ni kɔ̱kiɛn kɛɛl. Jɛn cuɛ ruac Kuɔth cu naŋ kä cuɛ jɛ cu lat rɛy wecdiɛn kä Kolosi. Ɛ rɛk cal i̱ Kolosi mɛ puɔ̱nydɛ kamdɛ kɛnɛ Laodicea tëë kɛ 15 kilometer, tëë kilometer da̱ŋ 15 kärɔ̱diɛn. Ɛn wanɛ mɛ lotdɛ ci kɔn dee mal waŋɛ jɛ kä run thiak tini kɛ ca tɛt ni tëë la gör kɛ history ni kiɛ tëë ci tuɔɔk mëëdan. Andɛ cɛ kɛn la ɣöö thilɛ mi lɛl lɛ nyoth ɛlɔ̱ŋ kɛ ca guam wa gör ni tëë ci duɔth ni wal thin la tɛt ni mun ca cieŋ. Rɛy wec Kolosi bä jɔcɛ ti ji̱ Juudh tɔt tekɛ thi̱n ni ti dee pekdiɛn bä dee räth kä nɛy ti ki̱n wɛl ti cieŋ ɛn gua̱a̱th mi wec mi cɔal i̱ Prigia. Ya mɛn ku kɔn lɛ go̱r gua̱a̱th mɛ ɛ ta̱a̱n ci Puɔl cɛ ruac Kuɔth cɛ dɛɛ kä nɛy diaal kɛ jɛ mɛn ji̱ Kolosi. Ɛ ji̱ Kolosi nyoth jɛ wun ɛn ɛ tëëkɛ naath ti ci ruac Kuɔth liŋ kä ruac Kuɔth ci Puɔl lat rɛy wi̱i̱n tin gööl. Pua̱ny ciɛŋädiɛn kɛn ji̱ Kolosi kɛ ciaŋ bɛc bɛc kɛ kɛn pal kɛn kuth ti guɛc ɛlɔ̱ŋ kä jɛn ɛ dɛr gäbä kä mi di̱i̱t. Te kɛn kɛ ciaŋ liɛŋ gua̱ndɔɔŋnikiɛn mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ lurä ni ɣöö cäŋ kɛn Kurcin nɛ gua̱a̱mi la kɛn ciɛŋ rɛy dier kɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ dhalɛ kɛ. Mi ɛ jɔɔc di ruac Kurcin kä ŋiɛc in wi̱ni mi jɔɔc ɛ ji̱n bi thil diel tekɛ riɛk ɔ. Duni ɣöö nɛy dee ci rɔ̱ dee ri̱t kä jɛn Kolosi cuk a nɛy dee cu cuɔ̱ŋ rɛy luaac mi ko̱k ko̱k kä cuk ŋut dɛɛk in thuk Kuɔth ti gɔw. Ram kɛl ɛ jɛn Epapras ni pay kɔn kuɛn, ram in dɔ̱diɛn ɛ dämandan mi cuali Pilemon. Pilemon ji̱ Puɔl gɔ̱rän gak kä ji̱ Pilemon bɛ̈th 15 kɛn bɛ̈th 16. Mɛn ji̱ Kolosi bä ciök 4 bɛ̈th 9. Ci Puɔl ruac kɛ kui̱ Puɔl Pilemon ɛn ɣöö ca gua̱r rɔɔd gak kɛ kui̱ Onesimus. Pilemon tëëkɛ lɛɛt mi cɔal Onesimus mi ci jiɛɛn kɛ jɛ. Ban mëë ci Puɔl a gua̱r rɔɔd gak in kɔn la kuɛn kä bɛ̈th 15 kɛn bɛ̈th 16. Cɛ com ɣöö nɛn derɛ ca̱r ɛ gɛr kä derɛ ca̱r la mi gua̱n yieekä mi cieŋ kɛ ciaŋ Kuoth pa̱ny. Cɛ com ni jɛn ɣöö a thuɔ̱k mi ci Onesimus mi yɛ cop kudu di yɛ kɛp ce̱tkɛ dämuɔɔr rɛy lɔaac kɛ ɣöö jɛn ca ram mi ŋɛɛth jɛn Kritho kɛɛl. Ci Onesimus bi lɛ guic ala kuanydu bi wä guic ala dämuɔɔr. Ɛn te Onesimus kɛnɛ Epapras mɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn cikɛ rɔ dee ri̱t kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ rom Puɔl kɛ naakɛ jɛ cikɛ ruac Kuɔth kɛn liŋ kɛ Puɔl cikɛ yul kɛ jɔk. Ci wä wi̱i̱nikiɛn Epapras cɛ wä kä Kolosi. Kɔn ruac liŋ bä kɛ kui̱ Pilemon, kɛ kui̱ Pilemon kɛnɛ Puɔl. Min ruac yɛn ɣöö dee Onesimus dee a kan dee a nhɔk cɛ dee la nhɔk la kuany dee a nhɔk la daman. Nɛ mɛ tuɔɔk kɛ liɛŋ ni ca liŋ thuk Kuɔth ti gɔw mɛn carɛ ca liŋ. Ɛn nɛ yɛ tɔ̱ ca liŋ a Pilemon kä ca liŋ bä do. Ɛmɛn ni Puɔl tin kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ Epapras. Ya mɛn ŋi̱i̱c kɔn ɛn gua̱th mɛ puk ci Puɔl kɛnɛ Kolosi ɣöö ruac Kuɔth cupɛ gua̱n tin kɔ̱kiɛn kɛ ca̱p ti gööl. Kɛ ca̱p ti gööl ca̱p kɛl thin ɣöö gua̱a̱th ni ci nɛy tin ci kä ŋi̱eec kɛ ruac Kuɔth. Bikɛ lɛ wä jiɛn mi nɛy kɔ̱kiɛn bikɛn kɛ lɛ wä nyɔk ŋi̱i̱cni. Ci ji̱n bi lɛ ŋuɔ̱t wä kɛ wä nhiam rɛy ŋi̱i̱cni. Ci ji̱n cäŋ kiɛn lɛ wä la ci mëë kɛn Puɔl kɛn wä ɛn thɔŋ mi lɛ dɔ̱ thilɛ mi ciɛ yar. Cu Epapras wä cu ruac Kuɔth cu lat. Kä cu Pilemon kɛn Onesimus bä cu ruac Kuɔth kɛn wä lat. A lɛk tëë Kuɔth kɛ dup diaal i̱ Kuoth lat tëë dan kɛ ban ruac Kuɔth bä kɔn lat kɛ kɛl thin cɛ duɔɔk rɛy kɔn rɛy jam dɛm. Wanɛ kɛ wä nhiam kɛ kuënan kɛ thuk Kuɔth ti gɔw rɛy jam. Kuoth bä kɔn bo̱th palnɛ. Lɔcɛ tɛth koc ni bo̱th. Ni kui̱ nhiam rɛy cɛri kɔ kɛn ni wan diaal bä ni kɛ lat. Lɔcɛ tɛth koc kɛɛl kɔ rɛy ŋi̱i̱c riɛn titi bo̱th ni kɛ ram ni kɛ rɛy cɛri kɔ wä nhiam ŋa̱th kɛ ciöt Yecu kuɛn diet. Amen.